Timera imaqiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timiaraatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tutugarsipanna imanaqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Issittormiuaqqat aallartippoq. Uatas Ujuut timmiaavunga tungujortoq kakkaavalaarpunga jo. Tassa uanga ullumikkut peqataaniarlunga Issittormiuaqqani. Papperfiilaassavassi? Jo, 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 jo. Timmiaavunga tungujortoq, sangusartoq, kukkusartoq, kisianni kakkannerpaasoq. Jo! Nå, tassa Issittormiuaqqat aallartippoq. Ujuullugu marlooriorpugut maani. Ullumikkut assigiinngitsunik takusaqartussaavugut. Tassa nutaarsiassaqartussaavoq, meeqqat nutaarsiassat Kalaaliaraq News. Taama Siila ullumikkunaasiit saqqummiussiumaarpoq. Taama, tassunga kisianni killippallaartinnata Savat silatuaqqat takulaartussaavagut. Taakkumita qanormita sunamita sammissuaat, nalunngilara uanga suna samminiarneraat. Ujuullu nalunngilara suna samminiarneraat. Kisianni nalunngilara ima eqquiarsinnaavaa suunersoq. Tassa assakaasoqarpoq. Marlunnik. Tassa sikkilit. Sikkiliunngitsoq. Kisianni assakaasoqarpoq ilumoorputit. Taamaappammi bussit. Bussit eqquiarpakka. Bussit. Bussiunngillat kisianni bussinut assigusorujorujuupput. Taamaattumik Savat silatuaqqat takoriartigit. Hej, goddag. Ikiniat. Hej. Sumukarpit? Samunga. Ja. Apuuppugut. Oj. Sumiippugut? Tassa Issittormiuaqqanut apuuppugut. Oj. Ullumikkut Savat silatuaqqani samminiaratsigit. Tiit, tiit. Biilit. Biilit. Ja. Tassa biilinngooq siullerpaarpaarpaat pilersinneqarput 1885-imi. Ja. Piorparpassuit matuma siorna. Ja. 1888-imimiuna susoqartoq? Tassa 1888-imi aatsaarsuaq taama takitigisumik biilertoqarami. Tassa biileramik 100 kilometer. Kina? Tysklandimi. Naluara kinaanersoq kisianni Tysklandimi. Kinamiuna Carl Benz? Tassa Carl Benzimuna biilit siulliit pilersissimagaa Tysklandimi 1885-imi. Gud. Taava taamanikkulli biilit ineriartupiloornikuullutik. Wow, torrak. Pissarsiaqarluarsimarpalupputit. Aamma susoqarpa? Taava 1908-mi Tuluit Nunaanni Henry Ford biilinik pilersitsivoq, atserlugit Ford. Tassa meeqqat massakkut immaqa ilissi takoreersimassuusi Fordit. Fordit? Ja. Aamma Toyotaqarpoq. Assigiinngitsorpassuupput. Kisianni tassa taakku Fordit taamanikkut ilaa biililioriaatsimik nutaamik pilersitsivoq. Ja. Taava soorlu uangagooq assakaasuikkuppakka, taava ilinnut ingerlateqqissuara, taava illit motoriikkutissavatit. Motoriikkuppat taava ingerlateqqissavat. Taava assakaasuikkuteqqissavakka, taava illit motorimik ikkusseqqissavutit. Taava assakaasuikkutissavakka, taava illit motoriikkutissavatit. Taamatut biililiortariaaseq malillugu. Biilit amerlasoorpassuit sanaartorneqarsinnaanngorput. Kaa, inupparparparparpassuit. Immaqa sammung, sammung, sammung tungaanut. Taava ikani, taava biilit naammassereerikkat tassimallutik. Ja. Wow. Taava taamaalluni Model T, tassa Ford Model T, tunisassiaaleramik taakku tunineqarnerpaajupput taamanikkut. Oj. Oj, massakkut biilit suut ilaaffigivagut? Uagut ilaaffigivagut Savati. Wow. Taava sangusarpugut. Taava, oj, taamanikkut ilaa Model T Fordit tunisaanerpaapput, kisianni massakkut allaapput. Ja. Eqqaavatit Toyotat. Ja. Tassa Toyota Corolla. Aa. Maani aamma nunatsinni Toyota Corollaqarpoq. Ja, takunikuuakka. Ilai nutaanngitsut suli ingerlapput. Kaa. Tassa taakku massakkut tunisaanerpaapput. Kisianni illit biilinut ilaanikuuit nammineq ingerlasartut? Nammineq ingerlasartut. Naa, kisianni qimutsuitsunik ilaanikuuvugut. Taakku nammineq ingerlasarput. Imaluunniit aquttoqartarput, kisianni aamma ingerlarujoortarput. Ja. Kisianni siunissamigooq immaqa 2030 2040-llu akornanni biileqartalissooq nammineq ingerlasinnaasut. Taava allaannarlugu angerlarniarpunga, taava biili nalussanngilaa sumukassanerlutik. Wow. Eqqaamaviuk aamma saqqummiunnikuugiga biilimmaat nammineq qalipaatai allanngortissinnaallugit. Ja. Qaqortunngortissinnaallugit, qernertunngortissinnaallugit, imaluunniit qasertut. Ja. Oj, tassa ullutsinni. Kisianni taakkua tunisassiaanngillat. Kisianni nutaaliortoqartuaannavippoq, imaassinnaavoq siunissami. Ila nillertissappat, ila sila nillertippat, taava biilit qernertunngortissinnaavagut, seqernup kialaarnera attakkusullugu. Ja. Imaluunniit kiaguppallaassagutta biilit qaqortunngortillugit nillataarnera attakkusullugu iluatungaani. Ja. Torrak, ineriartuinnaavippoq. Taava neriuppunga siunissami timmisartut tingisalissasut. Timmisartut. Biilit. Inulliaasut. Ja. Tassa biilit tingisalernissaat erinigaa. Oj. Illit taava biilinik tingeqatigissagaluarpiuk, qanormaa kammalaatit ateqarpa, Sava? Tuuma. Tuuma. Sava Tuuma. Sava Tuuma immaqa ilagissagaluarpara. Illillu. Ja. Ja. Huu. Nå, imaallaat biilinik tunngasumik sammisaqalaarpugut. Meeqqat. Takuulli sukkiliunngillat, kisianni bussinut maasingulaartussami. Bussi aamma biiliugami ila. Ja. Taavattaaq eqqulaarpakka ila. Ja, ajunngilaq. Kisianni tassa biilit, imaallaammi biilit pillugit aamma paasisaqalaarpugut. Sava silatuaqqanut tassa pikkorittartut saqqummiillutik. Qaammaava biilertaleqqaaqqaarama. Ukiut qassit qaangiupput biilertaleqqaarama, ukiut qulit. Ukiut qulit sinnilaarlugit. Qaangiupput biilertaleqqaarama aqullunga. Pissangarsuartarnikuuvunga. Taava pissangagaarama imatut biilertarnikuuvunga. Taava sukangarsuarlunga biilereeraangama anniarsuartarlunga. Taava massakkut qujanartumik sungiunnikuugakku biilerujoorsinnaasarpunga. Nalunngilara aamma Maali biilertartoq. Sukkajuit biilertarnerluni. Ila immikkut allagartaqaqqaartussaagami biilerniaraanni, taava sungiusaqqaariarluni misilitsikkaanni, aatsaallu angusigaanni biilertalersinnaalluni. Uju, illit biilertarpit? Assorsuaq, biilerujoortarpunga. Tassa sukkarujoorpunga ima kakkarujoorlunga. Kisiannimi sukkalisaartoqaqqusaanngikkaluarpoq. Inatsiseqarpoq soorlu. Ima sukkatigisumik taamaallaat ingerlaaqqusaavutit. Taamaattumik sukkalisaarpallaarsimammat unioqqutitsisimassuutit. Aa, naamik, sukkalisaarpallaarneq ajorpunga biilillaqqiinnartungaana. Aa. Ujulliasiita. Nå, aamma meeqqanut nutaarsiassat taakku takulaartussaavagut. Suumita nutaarsiassarissavagut. Tallimanngornermi marsip ulluisa aqqarnani Kalaaliarniu saallartippoq, isiginnaarluarisi. Ullumikkut immami nunami internetsimilu pisunik saqqummiissuunga. Siullermik Indiap imavittaaniit nutaarsiassaq tikeriarutsigu. Aalisagaq siornatigut takuneqarsimanngisaannartoq Indiap imavittaani Maldivit qeqertaanni siumorneqarsimavoq. Taanna 150 meterisut ititigisumi uumasuuvoq qalipaatigilluinnartuullunilu. Ilisimatusartartup Maldivit qeqertaneersup aalisagannguaq qalipaatigilluinnartoq siumorsimavaa. Namminerlu oqaatsini atorlugit taaguusersimavaa Fini Fenmaa. Tassagooq Maldivimiusut isumaqartoq ruusaq. Tassamigooq Maldivit qeqertaasa naasoq ruusaq ilisarnaatigimmassuk. Immamiit nunamut ingerlariarutta. Tassisupiloornermi sangusaarnermilu DM, tassa qallunaat nunaanni pissartanngorniunnerit, Norgemi Trysilimi ingerlanneqassapput marsip ulluisa nittenianiik sassatigivaat ilanngullugu. Nunatsinniit unammiartortussat ilagaat arfineq-marlunnik ukiulik Norsaq Reimer. Unammiartussaq sungiusaleruttortoq apersoriartulaarnikuuara. Taannalu takulaariartigu. Tassa maaniippugut Nuummi skiliftimi kattornannguarlu Norsaq Reimer Norgemut unammiassamaartoq apersulaassavara. Hej Norsaq. Hej. Illit arfineq-marlunnik ukioqarputit, ilaa? Ja. Illit Norgemut sussamaartutit? Unammiarlunga. Sumi unamminiarputit? Norgemi. Sisorariarlutit ilaa unammiartorniarputit, taava qanoq misigisimanarpa unammiarniarluni? Pissanganaq. Taava unammialeruit qanoq naatsorsuuteqarpit? Soorlu qanoq iliussamaarpit? Sukkalisaarlunga. Sukkalisaassamaarputit. Aatsaavissuaq Norgemukalerpit? Ja. Taava Norgemiinnerni sukkalisaaleruit neriuppit ajugaassallutit? Naluara, ja. Norsaq, tassa arfineq-marlunnik ukiulik. Qujanaq apersorsinnaagatsigit. Ja. Qujan. Uanga Norsaq Pajuk. Angusarissaarnissaanik maanngaanniit kissaapparput. Taamaasillutalu internetsimi pisunut saassinnaanngorpugut. Meeqqat nunaniit assigiinngitsorpassuarneersut meeraqatiminnut Ukrainemiittunut neriuummik tuniserusullutik eqqissineq qulequtaralugu qalipaallutillu titartaapput. Tassamigooq eqqumiitsulianik qalipakkanillu isiginnaarneq qarasamut pitsaasumik sunniuteqartarmat. Meeqqat ilaasa qalipakkatik titartakkatilluunniit Ukrainemi suliniaqatigiiffinnut assigiinngitsunut nassiussuuppaat. Ilaasali aamma suliatik angajoqqaaminnut assilisillugit nittartakkatigut inuit attaveqatigiittarfiini ikkuttarpaat. Tassanilu hashtag una atorneqartarpoq. #KidsDrawPeaceForUkraine. Ilissilu meeqqat aamma taamaasiorsinnaavusi. Qalipagarsi titartagarsiluunniit Facebookimut, Instagramimut, Twitterimulluunniit ikkutsikkussiuk imaallaat taaliinnassavarsi. #KidsDrawPeaceForUkraine. Meeraqatissinnut Ukrainemiittunut eqqissinermik neriunnermillu siunertalimmik qalipaallusi nuannaarutissiisinnaallusi. Tassalu ullumikkut nutaarsiassat. Sapaatip akunnera naalluarsiuk, kattornannguarlu Siila silassaq saqqummiutissavaa. Meeqqat takussuugut. Bye. Silassaq aallartippoq. Ullumikkut Siilamik ateqarpunga. Siilamimmi ateqartuaannarpunga, taava ilaa kukkuleraluarpunga. Kisianni ullumikkut Tunumi illoqarfik annerpaaq tassaasoq Tasiilaq saqqummiuteriarlugu silassaq saqqummiuteriartussaavara aamma. Aallaqqaammut. Tasiilaq nunatta kangiani inissisimavoq. 1894-imi nunasiaataanerup nalaani Ammassalimmik atserlugu tunngavilerneqarpoq. Tassunga peqqutaavoq ammassaqarluartarnera. Kisiannili kalaallit aallaqqaammut illoqarfik Tasiilamik taajuaannarsimavaat. Tasiilallu eqqaa Ammassalimmik taasarlugu. Taamaattumik 1992-imi Kalaallit Nunaanni illoqarfiit kalaallisut atserneqarmata Tasiilamik atserneqarluni. Tasiilami inuttaasut 2000-it missaanniipput, tallimanillu eqqannguani nunaqarfeqarluni. Tassaasut Sermiligaaq, Tiniteqilaaq, Isortoq, Kuummiit kiisalu ungasinngisaannik Kulusuk timmisartoqarfittalik. Siornatigut nunaqarfiit arfiniliupput. Tassa Ikkatseq aamma nunaqarfiusimavoq. Taannalu 2005-imi inuerutsinneqarpoq. Ikkatseq eqqaani sorsunnersuup aappaani Amerikkarmiut paaserisimasaat alakkarneqarsinnaapput, ilaatigut ukiorpassuit uninngaannarnikut nappartat biilillu nutaanngitsut takuneqarsinnaallutik. Assaa ilaa tupinnaq. Tassa Tasiilaq Islandimiit takornariarfigiuminartupilussuusarpoq. Tassunga pissutaavoq nunatsinni illoqarfinni isikkivigissaartuni kusanarnerpaani ilaammat. Islandimut qanittuararinnguuvoq. Taamaallaammi 1 time 40 minutsillu timmisartorluni Kulusummut apuussinnaasarmata. Ukiukkut Tasiilaq tikinniaraanni Kulusummiit minutsit 15 missaanni helikopterertarput. Aamma qimussertoqarsinnaavoq, snescooterertoqarsinnaallunilu Tasiilamut. Wow! Uanga aamma snescooterertarpunga. Nan, nan, nan. Kisiannilu aamma mianersortarlunga snescootereraangama. Taava aasaanerani juuni juulillu nalaani seqineq tarrinneq ajorpoq. Tassami qaasuitsup killeqarfianiinnera peqqutaalluni danskisut taaneqartarpoq polarcirklen. Taava massakkut silassaq Tasiilami sammisussanngorpara. Tassa Tasiilami sissuissuusi. Tassami piteraqarsinnaasarmat taamaattumik naluara taanna peqarnersoq eqqoriaannarigakku. Kisianni sissuissuusi ilaa, Siila baajerpoq. Bye. Uu, torrappajuk ilaa. Tassa immami, nunami, internetsimilu nutaarsiassat. Neriuppunga ilaa Norsaq ima ingerlalluarumaartoq unammialeruni Norgemut. Taava eqqaamavara uanga nammineq ataalaartarnikuugama meeraallunga. Sisorarnerlu nuannarilaartorujuullugu aamma. Kammalaatikkalu aneerluta Aasianni Tippituutasiani ataaruserluta sisooqattaaratta ammut. Taava tingallaffissalioratta. Tingallaffissalioratta. Taava eqqarsarlunga sukkalisaaruma tingallarujorujussuassuunga. Taava ammuallarpunga tamaarsuarlunga. Tingallakkama taava sunaaffa sukkavallaarsimallunga. Niukka qummoorlutik taava itikummallarujussuarlunga, anniarsuarlunga. Immaqa massakkuugaluarpat, ila massakkut torrannermut mobiilikkut filmiliorsinnaagamik, uagut meeraalluta taamaassinnaannginnamik. Taava immaqa taamanikkut filmiliorneqarsimagaluaruma, immaqa takoqqissinnaassagaluarparput immaqalu illalaarluta. Kisianni annerujussuaraluarlunga aamma illarpunga, illarnalaarama ila itikummallarujussuarlunga. Nå, tassa imaallaat paasaarfigilaarpunga aamma taanna aalisagaq. Takorusunneq ila immaqa qalipaatigigaarmat kusanartorujussuussooq. Ia, kisianni immaqa ima kusanarnernik nassaarsinnaassuunga. Qami alakkaasariaqaraluarpunga taava immaqa aalisagaqarnersoq takunikuunngisaannakkatsinnik ila. Ia. Nå, oqarputit biilillaqqittorujuullutit ila. Misillunga biilertuusaalaarta illit aqullutit. Aana. Aallarpugut. Ujuut. Ujuut. Haa, asuliortungaana, piaarisungaana. Isumaqarlunga arlaatigut annertutit. Sallaqattaalaaginnarniarlunga. Nå, Issittormiuaqqat. Takoqqikkumaarpugut, taasinngorpat allakaatiteqqilerutta. Bye.